के सौंसे जिया ती जय धर्मे। जय धर्मे। हुल्लो परिया नू नम्है कुँड़ुख़ आलर सिंधु घाटी सभ्यता नू रअलियर, मेंजका दर? ये मतलब अक्कुन पाकिस्तान नू रई सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु खाड़ी गंडा नू नम्है कुँड़ुख़र बसकचर और अन्ते ओन्टे आर केरमे केरमे रुइदासगढ़, पिपरीपाट, पटना, हद्दीनगर, मन्ते रुइदासगढ़ बरचर, नना ओना लगियर, उज्जा ओक्का लगियर। आ बेड़ा ता कहनी कत्था तली, नम्है आलर बेल बीड़ी रआ लगियर, बुझकर ने? हाँ। तो नम्है आलर ही रुइदासगढ़ नू धन खुर्जी रहचा, धन खुर्जी एरा एरा नन्ना आलर सीबाखारआ लियर, बुझकर ने? हाँ। और केरमे केरमे आर नन्ना उन्ना एरर की बच्चा पुच्चा गे नन्ना राजवंशी आलर बेलर रुइदासगढ़ नू बच्चा पुच्चा गे अरगा लगियर। और आर नम्है आलारिन घड़ी घड़ी खेपा खेपा नू आर नम्है आलर आरिन लौचर पस्सर की कुदाबाचर, बुझकर नी? हाँ। मुंजा बेड़ा नू नम्है बेलस गही बीड़ी मने ओत्था एख रहचा। आ बेड़ा नू और मने अरगियर रोहतासगढ़ नू बच्चा पुच्चा गे लड़ाई नना गे, बुझकर मला? हाँ। तने बीड़ीन बचाबअना ही कारण ती करने और ओत्था एख रअनर आ बेड़ा नू नम्है आलर नेखा गने हूँ लग्गा नखरना मल नन्नर, बुझकर नी? हाँ। अन्ने बेड़ा नू बेलस भुइंकुल गुफा डहड़े ती तंग्है घोड़ोन और जोक फौजन, ओन्ना मोखना आलोन आर धरचर की आर रोहतासगढ़ ती झारखंड राजी तरा आर बरचर, बुझकर मला? हाँ। बरचर तो ओन अड्डा नू जंगल रहचा, आ टोड़ंग रहचा, आ टोड़ंग नू एरनर का पत्थल ही चपैल, पखन ही चपैल और झेक झेक झेड़े ले एकदम करम मन्न कुल्लकी रई, बुझकर नी? हाँ। अइय्या माने घोड़ो मइय्याँ ती अरगियर की तीन घुमायर, किंदिरार, पचली ईरियस, बुझकर मला? हाँ। तो आस ईरियस का बेलस कि इया बछरना लाइक अड्डा रई। तो अइया बीड़ीन एत्ताचस और ओन्ना मोखना आलोन जक्कोन एत्ताचस की आ अन्ने पखन चपैल नू मने मंखियस, बुझकर नी? हाँ। ता असन ओन पेट गुटी असानुम आर सलसंत ती रहचर। अंतले अजो लड़ाई आर ही सलसंत मंजा केरा, आरिन, मने दोखारिन कुदाबाचर चिच्चर। अंतले असन भादो एकादशी उल्ला ओन्टे खद्दस आ कुंदरस, बुझकर नी? हाँ। आ करम चपैल ही मने भितरे, बुझकर नी? हाँ। अंतले अजो सलसंत मंजा केरा तने आ भाई रोहतासगढ़ किरिया, जय धर्मे। जय। किरियर की फिर आर राजी नना हेल्लरर, बुझकर मला? हाँ। तो घड़ी घड़ी इन्ने बच्चना पुच्चना ती रोहतासगढ़ धन खुर्जी ती इधर मंजा केरा। हाँ, घटरा केरा, पयाहा मंजर केरर। तो अब मने कि बेल खानदान नू ढेर बग्गे भइयोर मंजर, सात भइयोर मंजर, बुझकर मला? हाँ। करमा, धर्मा, धनवा, रिझा, मंगरा, लीटा। तब आ धनकुर्जी अब घटरा केरा, तो पयहा मंजर केर, तो आवेर उपय पतर ननर, राय रोजोट ननर का अक्कु नमन मलंग लदागे नन्ना राजी कानर ई, कचार जागे, बुझकर नी? हाँ। आर रोजोट नंजर की चेल केरर, जोक भइयोर ओन अड्डा नू इज्जर, अन्ते बाचर नीन इजो कला, नीन अजो कला, नीन फलना सजो कोस, सिन्ना सजो कोस, और करम भादो, भादो एकादशी करम गे होरमा आला इसन कचार गा अर्जास, अर्जास इसन जुटरके, होले नाम किर्रोत और करम मनाबआ गे बाचर की, बुझकर नी? तब अब भादो एकादशी बरआ लगी, अंड़सा लगी, अन्नेम अन्नेम आर भइयोर होरमर ओन अड्डा नू आर जुमरआ लगनर, बुझकर मला? जुमरर केरर, अंतले आर एड़पा किर्रा लगनर, एकदम धीरे धीरे किरमे किरमे बरआ लगनर आर, मने तब अब अंड़सियर केरर पद्दा हेद्दे, है का मला? हाँ। तो ओन अड्डा नू आर डेरा, मने ख़ने एख़ा गे आर पिड्डर, बुझकर मला? तब होरमर ती सन्नी भइयोसिन एरा गे तैयर की कला तो इंदर ननर हो, निंग नासगो बगर, नाम औदा गिच्छा ती बरआ लगदत, है? होरमर गे नाम अर्जा के किर्रकत तो नमन ने हूँ एरा मा बरआ लगनर, कल तो एरके, निंग नासगो बगर इंदर ननर। तब केरस की एरदस होरमर ती सन्नीस की आर करम गड्डर, पूजा पाठ नंजर की आर बेचा लगनर, एकदम डंडी पाड़ानर और एकदम बेचा लगनर, तो आस हूँ केरस, तले आर गने मेसरस केरस, आस हूँ डंडी उंडी पाड़ालदस, बुझकर मला? हाँ। तब और इसके किरम मलक दस तो एरा हरो इंदर गे सलित, नीन कला हो, तो मने आसी अब कोहाँस केरस एरा गे, तो आस हूँ लोभरस की, आस हूँ उंखियस की, आस हूँ बेचा गे ओरे नंजचस आस हूँ, अब आस भी उंखियस केरस, मतारस केरस, तब अन्ने मनते मनते होरमा भइयोर मुंजरर केरर, मुंजा नू करमास एकला बछरस, एरे, ईर एने ननर हो, ने हूँ मा बरअनर रखो, आस हूँ पेद्दे नचोचस की, अब एड़पा एरा लगदस तो होरमर बेचा लगनर, नलालनर, तोका लगनर, बुझकर मला? हाँ। तब आस बअदस की अरे नीम एन्देर ननादर हरो, हैं? होरमर बरचकर की इसन, तो आ गुतनी, सातो गुतनी अर सेवा नना, आर बअनर दे। एन्देर मला, एम इदा पूजा पाठ नंजकम की इदा नाला बेचा तोका लगदम, तो इदे एन्देर ननादर तो, इदे करम सेवा ननादम। अरे एन करम, करम, एन करमा इजन तो और नन्ना करम ने हो, एका ओरता हो, बाकी आस एकदम चड्डस की करम देवतान आस मने की हिबड़ी चस, सात समुद्र चेल केरा, बुझरा मला, बुझकर मला? हाँ। करम देवता एन्देर केरा, सात समुद्र चेल केरा। जय धर्मेस। जय। तब सात समुद्र चेल केरा, तब इजो करमासी अब नन्ना उन्ना करम किस्मत बिगड़र केरा, बुझकर मला? हाँ। दाव उइदस खोटदस, दाव मने कि चांखदस उगदस तो आसी इन्देर मनी काली कुंदी बतरे रे ठोस मनी की आसी केटकेटरी पेटपेटरी के होरमी एन्देर नलख दाव नलख ननादस बिड़दो मनी के, बुझकर नी? हाँ। आसी ओन्ना मोखना दुखे आसी कूल कीड़ा सारा हेलरस और नन्ना भइयोर बढ़िया ओना मोखा लगनर, होरमर बढ़िया चलरआ ली, बुझकर मला? हाँ। ईस बगर एकदम अजो बेतांग, इजो बेतांग, ओन्ना मोखना ती बिहाल, बुझकर मला? हाँ। तो एन्ने होरमर बढ़िया नना ओना लगनर, तब मने ईस ती करमास दिम मला कोहाँ रहचा। हाँ? आस ती सन्नी भइयोस ने रहचा? धर्मास दिया मने कि हन्नी बिद्दका चर, बुझकर मला? मदइत, रोवा इदआ गे, बुझकर नी? हाँ। रोवा इदआ गे, तब रोवा इदआ गे होरमर केरर मदइत, करमा तंग्है आली हूँ किरकी रहचा, इदआ गे बरचा, मने होरमर जुटरर मदइत ती कि मने ओन्ना मोखना बेड़ा नू, अरे भइयोस दिम इकदस, आस गे एड़पा ता आलस दिम इकदस, बरोस दिम बाकी आना गे बा केरर, बुझकर नी? जमेर ओना मोखनर बढ़िया से, ईर होले कालम केरर, अरे एमन मेखा मा बरचर बाकी, बुझकर नी? तब ईर दुयो झने एन्देर नंजर, कि मला अक्कु नमन मेखा मा बरचर, आस गे अब ऐसे लग्गिया केरा कि मेखा मा बरचर ते एम काला मा कालोम। बुझकर नी, ओन्ना मोखना दुखे आर गे बेहाल उल्ला हूँ, तब आर एन्देर सोचर माखा गुचे, एस्तेक एस्तेक नीन इदकी अदिन हुरमिन नाम चड़ोत की, पुदगोत की, हेबड़ो चोत आसी रोवन, एन्ने बाचर की आर माखा बरी केरर की, आ पुदगा पुदगा चड़ा की, आ लेबतानर खने, और बरी की टसरी काली, अकर मला। और बरी की टसरी के, और बरी की टसरी के। अरे, एन्देर मनी, अरे, एन्देर मनाली, आर हूँ एरा गे, आर हूँ हन्नी मंजर केरर, बक्क मंजर केरर, अंतले आर एड़पा मने किर्रियर केरर, अन्ने मनते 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 मनते, धीरे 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 धीरे, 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 उन्दुल आस गे करम देवता एन्देर नंजा, तुंगुल एथरा, बुझुरकर मला? ए करमा, नीन एंगन खैंड़के, नीन एकासे एंगन अक्कुन इज्जकादन, नीन एंगन बेद्दे की मा होए, और माइन दैन के साथ नू नीन एंगन चाली नू रहचकन, चाली ती नीन अखड़ा एंगन मल होए, और समाज नू मल एदे, पूजा पाठ मा नने के एदे, होले तब तक एर निंगा गे सुख शांति ऐन चैन ओना मोखा गे निंग्है करम किस्मत मल किर्रो। नीन एंगन होआ बरा, नितन कोई उपाय मल्ला। बुझकर ने? हाँ। तब आस गे तुंगुल एथरा, आस एकदम, ए भादो एकादशी अंड़सा लिया और उरखस केरस एड़पा ती एकदम कुल कीड़ा मुनका ती उरखस केरस, उरखस कालते, कालते, कालते ओन गुसन एन्दरा मने अखरा एक डुबारी, अखरकर मला? डुबारी गुलो गुलो पंजकी चा, अदिन चरदस की एरदस की मोखोन बा आगे तो असन हन्नी मनी के पोचगो एकदम किटिल किटिल। और आगे मुधारे तरह कास, आम मनका ते एकदम बिहार लग्गा लेते, एरदस की पोखरा न, अरे, आम गा, अइया हूँ, एन्दरा रे, अइया हूँ पोचगो, अकर मला, त अस्ते हूँ और कादस तो ओन गुसन महरास, मने कि दूधी मने बीन नहीं आस उपाय ना नहीं आस, लेकिन आसी गाय ती, मने कि बछरू उना लिया खने दूधी उरखा लिया। और बीना ईस खने खेंस उरखा लिया। बुझकर ने? तब बास के ले करमा, मने कि एन्देर कादे ले बराबर तरी, एंगा, मला, मैं इस बास के एंगा दूधी चावन आगे ले, उनका लग्गा लगे, कीड़ा लग्गा लगे, बास, मला ले, एंग्है मने कि गाय एन्ने ननी। बछरू उनी खने दूधी उतरी और एन बींदर खने खेंसा दूर की, दूधी एन्दरा उपाय री ले, तो नीन एन्देर कादे? बस एन करम देवता ने एंग्है करम किस्मत बिगड़ा केरा, अदिन उन्दरा कादन। तब, अरे, तब एंग्है गाय ही बारे नू हूँ नीन मेन के ले, हैं? तब ठीक रे कलान ती, तब ओन गुसन और अंड़सियस, तब ओन गुसन एकदम कुबड़ा आलस, अकर मला, बेमरा, बेमार ती कुबड़ा मंजकादस, और सोझी मा मना पोल्लादस एन्ने, तो अरे, एले करमा एन्देर कादे ले? अज एरा नीन कोड़े मा मनादन, एन बेमार रअदन, तो एकासे, अरे, नीन एन्देर कादे? ते एन करम किस्मत एंग्है बिगड़ा रकर, करम देवता गुसन कालदन, उन्दरा आगे दिन, बादस खने करे, एंग्है बारे नू हूँ मेन के ले, मने एन एन्देर गे एन्ने मा मनादन और एन्देर गे कोड़े मा मनादन अदही बारे नू। तब कालते, कालते, कालते सात समुंदर अंड़सियस केरस, बुझकर ने? सात समुंदर अंड़सियस कस एकदम करम देवता गा मने कि इज्जा की, मने कि हिलो डोलो मना लगी और ईस कुटिन गंडा नू अंड़सिया, समुंदर ही गंडा नू। तब एरादस का एकासे कालोन एन्देर ननोन, हाँ, तो असन रहचा बोचा, बुझकर मला? बोचा मगर आद हूँ मने कि उतन मंजकी री, अरे ओन्ना मोखना ती आदे हूँ बेहाल, आदे हूँ करम किस्मत बिगड़र की रहचा। तब करमास एरियस बास ले ईद का बोचा ही के, तब आसिन एरिया की बाले रे करमा एन्देर कादे ले, एन्देर कादे ले? अरे एरा आद मन्न गुसन कादन, तो एकासे कौन बाग घोखा सोचा लगदन, तो नीन एन्देर के बिडर कर देन ती, आ पांग मंजका की। अरे ते एंगा गे मला ओन महीना मंजा केरा, ओन चंदो कट्टिया केरा, एंगा गे कूल नू ओना मोखा गे मा अखरा लगी। एन्देर ननोन? तब एंग्है मदद ननन ती, गुचा हो आब। तब अच्छा ते बरान ती, मेद नू उक्ता चा आ बोचा और इसिन हो आली एकदम सड़ा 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 आके, बुझकर मला? तब आद हूँ बाचा के एंग्है करम देवता हेद्दे, एंग्है बारे नू हूँ मेन के, एन्देर गे मा ओना मोखा आगा करी। है? तब आसे ले होच्चा एकदम आसिन, अंतले अंड़सियस, ओकर बाद ना अदिन, मने और हाड़ी काला ली करम देवता, बुझकर मला, मने ईस कोलम ननदस, अरजी बिनती नना लगदस, ए धर्मे, ए करम बेल, ए क्षमा नना गलती, बाकी आस होरहा बिनती ननस खने इज्जा, इज्जा के बाद नू, अक्कुन एकासे पहान पुजार चाहे धर्म अगुवर, मने माइन दैन नन्नर की खंडनर की करमन उंदरनर, अन्नेम लेखे आस हूँ अम्मन नूड़ियास, मोझियास, इंद्री चिच्चियास, इसुंग मकसास, अंतले तीन गो डाड़िन खंडियास की, अब चले, बोचा, एंगन, मने, अब अस्ता चांती की, तब अब फिर किर्रा लगना एकदम सड़सड़ा के, बुझकर ने? किरते, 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 अब अच्छा ले, कुगा गंडा नू अंड़सकन, कुगा आदन बअदस करमस, हने बअले, "अरे, रे, रे, एंग्है पाती नू हूँ निंगन मेना गे बाचकत से करम देवता, एन्देर बअली, एन्देर बाचा?" तब बअलदस मला ले, नीन गा ओन्टे उज्जना आलासिन बोहारआ लियस आसिन नीन मोक्खा दे, औंगे ने निंग्है एन्ने मनाली। अक्कु नी खिचका खिचका आलारिन बरोर आरिन मोख़के, उज्जना उज्जना आलारिन अमके मोख़ा गा। तब आस गे अन्नेम नना आलरस आस गे करम किस्मत मने कि किर्रिया केरा, बुझकर मला? आ बोचा हे, तलस ओना मोख़ा उंगा पोल्लादस एक से एक आस गे ओना मोख़ा गे अखरा लगी, तब करमस जो किर्रादस, किर्रादस, तब अंड़सियस केरस कुबड़ा आलास हेद्दे, बुझकर मला? कुबड़ा आलास हेद्दे अंड़सियस केरस, बेमरा आलास हेद्दे, तो किर्रा लदे करमा? हाँ ले, किर्रा लदन ले, से मने करम बरआ लगी अक्कु। तब एंग्है पाती नू एन्देरा तेंगा ली बअले, एरा नीन करम, करम देवता नीन धरा की बआ की पूजा पाठ सेवा ननोन बआ होले कोड़े मने काले और बढ़िया से इंजरा। तब अन्नेम लेखे नंजस, बुझकर मला, बढ़िया इंजरस, एन्ते ले आसिन ठेका बाजी जस, हाँ, करम देवता, बुझरासिन, अन धीरे, धीरे, धीरे आस कोड़े मंजस केरस, बुझकर मला? तब फिर एन्देर बअना इसन अंड़सियस रओ? दूधी गुसन, बुझकर मला? दूधी बीना लियस आस गा हेद्दे अंड़सियस बअस के, महरस बअस, अरे करमा, तब बड़ी खुशी बात, किर्रा दले, किर्रा दले, तब एंग्है पाती नू हूँ करम देवता एन्देरा तिंगिया बअस। अरे, नीन गा ओन्टे पूजा ननू आलास गे दूधी मा चिचिका ले, औंगे ने निंग्है एन्ने मनी। तब नीन दूधी पूजा ननू आलर गे नीन फ्री नू चिके, फ्री नू मने बख्शिश नू चिके, बग्गे थोड़े पूजा ननोर ले, ई बग्गे चिचिके बख्शिश नू, होरमे निंग्है कोड़े मनो को बाली करम देवता ने, इदिन धरा की नी, जय धर्मे नना, और निंग्है किर्रो कलो, और फिर अन्ने गलती अमके नना के बाद, चिके दूधी पूजा पाठ नना गे, औंगे ना पूजा पाठ नना गे, पैसा कौड़ी मा होनर, फ्री नू चिनर, बुझकर नी, दूधी। तब आस्ते फिर किर्रियस केरस, तब एसन गुला गुला पोखरी रहचा, पोखर हूँ नी, मना। हाँ, पोखरी। अरे, गड़बड़ कन कर का। आज है गलती सलती क्षमा के। डुम्बारी, डुम्बारी हेद्दे न रहचा एरा। हाँ। डुम्बारी हेद्दे शुरू मनना चाहिए। चल, तो पोखरी हेद्दे, चल ऐसे डुम्बारी। अच्छा, तो डुम्बारी हेद्दे अंड़सियस का तो गुल्ला गुल्ला डुम्बारी चरदस केरदस, अरे, से तो करम किस्मत किर्रा ली होले बअस की। ता तो एकदम निमन निमन, एकदम। अने मोख़ा एकदम मोख़ते, मोख़ते, मोख़ते आसी कूल उड़चा केरा, तब आस का अब तो पानी कने पीली बअस। आ पोखरी नू बरचस किर्रिया एरालदस, पोखरी तो छैना बहना होरमी खतम मंजा केरा, फरी अम्म मंजा केरा, अरे कुल अम्मन ओंडस। ओकर बाद फिर ए करमस गा भादो एकादशी इन्ना ही क्या, एका बारी बरोस बा अन्न करम देवतन ओंदरोस की, है? तब आसिन मने कि आस पैड़ा एरानर, एरानर, तब आसिन परिछा गे खेल, डमुआ, घंट, शंख, बानब से नम्है जितना असना, असना रई, अबड़ा असना, डंडी पाड़ना, उठे होरमा आयो बबर उरखर के आसिन परिछा गे, आधा गेच्छा केरार, बुझकर मला, आदिम ही के इन्ना नाम करम देवतन परिछा कादत, तो आ करमासिम आस ओंदरा कादस, बुझकर मला। तब आसिन परिछा गे केरार और मने कि आ बेड़ा नू तो हनी नू चाली नू गड़राइया मला, चाली नू गड़राइया तो अब अखड़ा नू काला ली, अब अखड़ा नू होचास, ओकर बाद नू असान गड्डास, अन्तले आसिम मने के पहान ही आद लाइन आस धरचास बा, कुन नम्है अन्ने बैगा पहान रअनर, पूजा रअनर, तब पूजा पाठ नंजास, परथा उठना और फिर बिनती, फिर प्रार्थना जमे नंजर, पूजा पाठ नंजर, अन्तले ख़ोख़ा नू औरो आलर पूजा नंजर, आर बअनर का अक्कु ले करमा, नी एकासे एकासे केरकय, एकासे एकासे बरचकय, एन्देर दुख तकलीफ मंजा, अदी पाती नू नीन तनिकन तिंगा होरमारिन कहनी, जैसे आदिम इन्ना नाम कहनी कत्था मेंदात, बुझकर मला। और जे भी ई, मने, नुखरुका उरका कत्था, आद हुरमी ई खीरा उरा, बिल्ली, तिल्ली, और ई जवा पूंप, हैं? असन ओना मोखा गे होचका चार, मने कि, जे कि इन्द्रिम भी हन्नी रे, चाहे कोदय रहचा, मासी रहचा हुई, चाहे इन्द्राम रहचा हुई, तो असन रंफ मा अंड़सालिया बीड़ी, अक्कर मला, अक्कर मला, औंगे ना जवा पूंप, डबदत की जवा नू हन्नी नन्दत। अदिगे रंफ मा अंड़सा चिद्दत औंगे ना बालका मनी काली। जितु रंफ फड़सो होले गा हरियर मनो को, बुझकर नी? औंगे ना अदिन दे आ पूंपन असन डूम अरगा चिच्चर, असन लेंडा पूंप गुट्ठी हूँ रहचा अदिन हूँ अरगा चिच्चर, असन पूजा पाठ नंजर की, औंगे ना अबड़न अरगादत, और ई खीरा ही के ई जे नेकिम भी मने असन बबू ख़द्दस जे मंजस, अदी ही हन्नी नू ही के अगर अयंग बंगर जे कि नेकिम भी ननन, ख़द्द ख़र्रा मतलब तो आरो ख़द्द ख़र्रा ही मनोकामना करम देवतास पूरा नन्दस, बुझकर नी? और हीरा ही के इदन, ई बिल्ली नम्है हीरा ही के, और आ बेड़ा नू पूर्नी पतई ती डबचकर रहचा कि रंफ एथरो होले कोई और दोखार मने कि कोरोर के और मने कि लौना पसना ही कत्था मनो बाजर के, हीरन रंफन अन्ने बाहरी मा उरखा गे, डबचकर रहचर। पूर्नी पतई ती आदिम ही के इन्ना नम्है यादगार, बुझकर मला? तीन घुमर जे नाम किंदररदत, और अब नाम का जे छोप छोप मनन दत संगी ती, और पद्दा गुट्ठी नू नन्नर, संगी छोप छोप नन्ना ही माध्यम कारण ही के, कि घोड़ो ही चम्बी तीन घुमर जे घिंदरा रई, तो बेला पछली एरा एरा घोड़ो ही नाथन धरदस की तीन घुमेर मंदस, अदी ही दिन तीन घुमेर नाम इन्ना किंदररदत, और घोड़ो उमली छर छर, औंगे ना पूर्ण विधि विधान ती लोटा ता अम्मन छर छर नाम तुंदते कादत। बुझकर मला? तो कहानी कत्था, तो अब मुंजरा बेद्दा लगी, तो नम्है ई कहानी कत्था नू, ई नम्है प्राकृतिक धरम नू, ई करम नू, नेकन हिड़ा हिजगा खिती पतिन मा मन्ना गही उपदेश चिई बा, अदी ही खिती पतिन ननू आलारिन और मने आसिन मने कि बग्गे नना और दव नना या आस्ती और एन दव ननोन खड़ना नूड़ना ही कत्था मा तिंगी, बुझकर मला। औंगे ना ई करम देवता होरमारिन सीख चिई, का नेकन हूँ खिती पतिन हर्जा नन्ना मल्ला, नेकन हूँ केबरना उबरना मल्ला, इन्ने लेखे और भी दव दव सोच घोखा चिई, रोगे दुखेन पापन होरमिन हुई, नम्है करम देवता, कहानी कत्था मुंजरा उराम, होरमारिन सौंसे जिया ती। जय धर्मेस। जय। धर्मवीर बाबा श्री खीरी एका बेसे लग्गिया। कमेंट ननके, दव लग्गिया तो एंग्है चैनलन सब्सक्राइब ननके चिके। अरा निंग्है संगियर हेद्दे हूँ ए वीडियोन